समदीर जय सेवा। नेंडु मावोर गोंडवाना भूमि तगा महान व्यक्ति जन्मासी, जन्मातुरु वोर मावोर गोंडी धर्म गुरु। इतके इदु मॉडर्न कालम नगा, आधुनिक युगम नगा कुसरम हनुमंतराव महाराज इंजरे मीक समदीरक वड़किये। वोर नालवेन सगातन आंदुर, नना गिरे नालवेन सगातन आंदुन, मंगम नांदुन। ते कुसरम हनुमंतराव महाराज इनवालु इदु भारत देश नगा महाराष्ट्र राष्ट्रम नगा मामा जय सेवा। मामा जय सेवा।